Joto no phuaing kaham, hing khe tini tre waiha bo aini YouTube channel no nai tongnai rao no, MG Family channel nai tongnai rao, joto takhung khu rao no joto no no saphi ou, tini pho ang tre waiha nai collection no phnuhphi nai nang no, hing khe abo nai collection te tongkhoma le abo color le bikhe ma tongkho, hing khe nang thumbnail rao, title rao nai pho no nang si khna abo color, hing khe color rao, mol rao pho no, hing khe abo no no nailai nai no chung. Hing khe abo color ma no te design rao khuisoing pho no khe mai ou, je bo taoh wo tongmo color no hamyag ya khe. Hing khe abo no te color jat jat khe ma color rao pho no khuisoing pho no banang laiphi mai ou. Abo no nang no saphi nai uchih ha, hing khe nailai gana skang. Abo nai ni mol rao, nai bsaoh bahaing rao, abo design rao pho no nang bai khe nailai gana, hing khe nailaipai ye nang samai ou. Ang WhatsApp number rao pho no ri toi nai, hing khe ri toi ou, aini description box wo nang thang ye nai di. Hing khe aro wo no number la khe nang ano call khe hing mai ou. Hing khe phai di, nailai gana, abo nai rao le bikhe ma tong. Khe tini pho tre waiha nailaiphi gana, bo nai, hing khe juda juda no color pho no. Abo nang no uchih te waiha khulao ye phnuhphi nai, bo nai ni collection. Hing khe color rao le bikhe ma, design pho no bikhe ma, nang no phnuh nai, bo collection le bikhe ongphi tong color rao. Khe tini pho uchih te set kethan phnuhphi nai, hing khe nang pai ha ni no nai tong di, khe taoh bo no phnuh gana keha keha khe khulao ye. Khe first khe bo phnuh nai. Khe bo khe nai no, nai nai di khe nang nai pho no. Bo bo di khe ong nai. Khe color khebu bo di khe. Color khe bsaoh bahaing khe bo, bo di khe ong tongnai, jorik phoih bai khe banang yagmo, mol khebu bo no. Mol pho bo kuama no, bsaha wa tong nang nai pho no nuh tong khna bo. Bo di khe no nai, bo khe nai, hing khe bo bini suhma jura lagai ma tong ou. Bo bini, bo khe bo bai jura lagai ma. Bo nai nai ga di nang kaham khe, bo khe bo bini bsaoh ni se. Bo di khe nung tongnai bo design khe, bo pho no betha naithaoma no, nang bo di khe naithao yag khe, bo bini zaga wo, bo bsaoh bahaing bo no hang ya khe, bo ni zaga wo te color pho no ri mai ou, te color ri jan jan ni hang yagmo color pho no ri mai ou, bo di khe ma mol pho no, bo betha taoh wo cholemo no naithaoma nung tong, nang nai pho no nuh tong khna bo no, bo design rao. Khe tre keha naiphi gana. Khe bo te keha khe bo nai ga di, bo pink color, bsaoh bahaing khe bo khe jorik phoih bai khe banang yagmo no. Jorik phoih bai khe bo banang yagmo nang kaham khe de nuh ha le si ya, hing khe bo mol khebu bo di khe ong tongnai. Bo khe, bo khebu matang ekdom white pink, pink color no, bo mol pho no betha naithaoma se, bo di khe ong nai, bo bini mol khe nai nai ga di. Hing khe bsaoh bahaing khebu bo khe jorik phoih bai khe khaistui kho ye banang yagmo ma, bo khe, hing khe mol khebu bo di khe no ong tongnai, nang no bo kaham khe khulao ye phnuh gana, nai no skang. Khe mol khe bo di khe no ong tong ou, nang kaham khe de nuh ha le samai ya. Bo di khe no ong tongnai, nai nai di khe. Mol khe bo di khe ong nai, bsaoh bahaing rao le jori betha khe kara tongmo se kaham khe nuh ya. Hing khe part part khe banang yagmo ba, bo bini part khe te keha khe bo no, bini. Khe bo nai nai di, khe bo pho naithaoma no betha khe pink color, kchangma color no. Bo kangha color, khe tre keha naiphi gana. Khe tre keha khe bo color se nai nai ga di, bo mol paka bsouhma hingmo, bo pho no betha naithaoma se, hing khe bo color pho no naithaoma no, bo mol pho naithaoma se, hing khe bsaoh bahaing khe bo di khe ong tong ou, bo khe jorik phoih bai khe banang yagmo. Nai nai di, nang nai pho no nuh tong khna, bo color pho no naithao ou, hing khe bsaoh bahaing pho nai di, mlihma khe banang yagmo se, kchaihma khe khrah no. Hing khe bo mol pho no, bo mol pho no jang bchang phehmo zaga wo pho no tongnai, hing khe jang yakoung tola khaoh bai pho no tongnai, bo khe mol pho khaohnoi noi tongnai, khaohnoi noi tongnaima jat bo khe mol pho. Hing khe jang bchang phehmo khaoh bai pho kaingphi mai ou, jang tola ni nosto ong ha hing khe bo no khe phikhlai phisa khe pho kaing mai ou, tola sahka khe tongnaima mol. Kha ya, bo khe khaohnoi noi tongnai, bo di khe ong tong ou, bsaoh bahaing khe. Nai nai ga di, kaham khe no, mol pho betha naithaoma se, paka bsouhma hingmo. Nang bo pho no hamyag nai tong khe sahing mai ou. Bo color pho no achol bai mnai bai hang khe khrah ong nai, betha khe achol bai mnai bai set khe kaihang khe le naithao nai se, bo nai nai di design rao. Khe tre keha naiphi gana. Tei keha nai khebu bo color nai nai ga di khe kaham khe no, bo khe khrang bai khe, bsaoh bo mmul khebu kphoih khe banang yagmo bo mmul no, hing khe bsaoh bo khebu jori kphoih bai khe banang yagmo se bo, bo khe orange color ong nai. Khe bo khe achol. Bo khe achol no, achol no nai ga di nang kaham khe, kaham khe phnuh ya khe nuh se nuh ya ong tong ou, bo di khe nai nai di, khe bo khe orange color ni bo achol no, orange color ni achol ong nai, khe nai nai ga di bo le kaham khe samo tinang se ma phnuh nai. Akhe se kaing khe bodei khe no ong nai bo khe. Bo pho no betha naithaoma no, khrah se, kaing hang khe bodei khe no ong nai bo khe, jori rao kara ye, ong tong bo se kaham khe se nuh ya. Bo khe orange colour khe bodei khe ong nai. Bodei khe no naithaoma se bo orange colour pho no betha khe bo khe achol no ha. Bodei khe no ong nai achol khe bo no. Bodei khe ong nai part, hing khe jang bai se, tola bai se bisi phaikhlai thang bani, hing khe jang to. Khe bo khe bo no ha, orange colour ni. Naithaoma no bo pho betha khe. Naithaoma colour se. Bodei khe ong nai bo bini design khe. Bo pho no naithaoma no khrah khe, bo khe jori kphoih bai khe banang yagmo, bo khe jori kphoih bai khe banang yagmo ma. Hing khe bo khebu bsaoh bahaing khebu bodei khe no ong tong ou, hing khe bo mmul khebu bodei khe ong nai, nang nai nai ga di, bo bini achol khebu, bo bini achol khebu bo. Bini achol khe bo ong nai, hing khe bo no kaha kaha khe nang no kaham khe khulao ye phnuh gana, bo bini no, nai no skang khulao ye phnuh gana. Khe bo ni bo colour rao nai nai ga di nang, bo bini mmul rao khe bodei khe no ong nai, bo ni khe bsaoh bahaing khe bodei khe ong nai. Orange colour kchaima khe banang yagmo se bo, jori kphoih bai khe, jori kphoih bai khe banang yagmo no betha naithaoma se, nang nai nai ga di, nang nai pho no nuh tong khna. Khe nang comment rao wo salai di, comment rao wo sa di, bo colour rao nai de naithao ha. Hing khe nang chai khe like rao pho ri di, hing khe bo channel rao ta phai hing khe nang subscribe rao ri ya khong khe subscribe rao rilai di, nai di bo, bodei khe no ong nai, bo khe nai no kara tong bo se kaham khe nuh ya ong tong ou bo, bo khe achol khe bodei khe ong tong nai. Bo khe achol no, achol ni design khe bodei khe ong tong ou, bo red colour ni khe. Naithaoma no bo pho. Khe kuchi khe ye kaing khebu bodei khe ong nai. Bo red ni blouse khrahma rao bai thu ha hing khe le naithaoma se, aini to taoh to bo to blouse ya, kurti bai se. Khe naithaoma no bo, bodei khe ong nai, bo ni design khe. Nang nai nai ga di kaham khe no. Bo khe bo red colour ni design. Bodei khe ong nai. Nang nai pho no nuh tong khna, bodei khe kuchi khe ye kaing hang khe bodei khe ong nai bo bini design khe. Hing khe boro kchama ja wo to jori kroi, jori kroi pho no, are hing pho no bo to kuchi khe khe ro tong nai. Hing khe keha khe pho no akhe pho tuimai ou, akhe pho phaimai ou, akhe pho khemai ou. Hing khe bo jang ni bo bini, bodei khe no klauma se achol pho, bodei khe no ongkhlai nai. Khe tre keha set nai gana, tre keha. Bo khe achol no ha. Tre keha design khe ibo, bo pho no naithaoma no betha khe, bo khe jori gulapi se, jori gulapi bai khe bsaoh bahaing khe banang yagmo, mmul khe bodei khe ong tong nai, mmul khe bo no nang nai nai ga di kaham khe, naithaoma no bo pho, bo khe mmul no ha, bo khe bo bsaoh bahaing, bo khe jori gulapi se, jori gulapi bai khe banang yagmo, bo khe bo bini achol, bo khe bini achol no ha bo, khe phnuh gana nang no bo no kaham khe khulao ye. Bo khe bo nai no, nai ni bsaoh bahaing khe bodei khe ong tong nai. Naithaoma no, time phuh phnuhmo ni bai bo khe te keha design juda. Bo khe design juda ma. Khe achol phnuh gana bini. Hing khe tini le asa ni jora no ong ha, tini le pai ri nai ha, hing khe khnai yo te waiha next video ma tui ye malaiphi nai, nai tui ye no. Hing khe nang comment rao wo sa di, comment rao wo nang sa khe se ang pho no si nai. Khe nang je khe pho no comment rao wo rilai di, colour rao pho no bikhe ong ha, bsaoh mul rao pho no bikhe ong ha, nai de naithou yag ha, naithou yag ya, nang comment rao wo ri ye sa khe se ang pho no si mai nai. Khe nang comment rao pho no rilai ya, hing khe, ong khe le ang pho no maha pho no si pho no si ya ong nai, nai de naithou ha, naithou ya te collection rao tuiphi ni pho no. Khe nang jepho comment rao ri pho no salai di, hing khe asa no ong ha, tini le next video te nai kaham rao tui ye malaiphi nai khe.